Madanm in toultan zwe en rol tre enportan dan lalit nou parti. An 1964, avek formasyon SPUP, avek sa lespri revolisyoner, bann madanm ti zwenn dan lalit pour ki i annan lazistis sosyal dan nou pei. Premye madanm pour form parti Komite Santral SPUP ti Madanm Marina Pascal, e sa ti an 1971. E an 1974, Madanm Rita Sinon e Madanm Sylvette Pool ti osi zwenn Komite Santral SPUP. Bann madanm ti bezwen zwenn dan lalit, akoz nou ti'n vwar ki bann kondisyon dan pei pa ti bon avek sa sistenm kolonyal. Ti annan klas, si ou gete dan lasante, dan ledikasyon, pa tou dimoun ki ti ganny menm sans pour al lekol, menm dan kote sosyal, be bann madanm ti groupe, ti form Lig Bann Madanm pour zot lite pour ganny sa lazistis sosyal. Mouvman bann madanm ti ofisyelman lanse le 23 Out 1970 par per fondater Msye France Albert René. Sa letan ti annan 800 madanm ki ti zwenn, e son tyermenn ti Madanm Sylvette Pool, e son sekreter ti Madanm Rita Sinon. Sa ti anmenn legalite de sans pour tou dimoun, loportinite pour tou bann dimoun. Ler ou get bann zanfan, ti ganny sans pour zot kapab kontinyen zot letid, ariv kot zot anvi arive. Loportinite ti la pour zot si zot ti sezi. Dan letan kolonyal, zis bann dimoun ki ti annan larzan ki zot zanfan ti kapab vin dokter, ti kapab vin pilot, ti kapab vin avoka. Bann ki ti napa, zot ti kit lekol, mete dan trwazyenm, konman fer premye kominyon, pour al travay, pour al ed zot paran pour ganny en reveni, pour anmenn kot lakour, akoz sa tan ti annan lamizer vreman dan Sesel. Lo kote lasante, ti annan trwa klas dan lopital. Bann malere, zot ti dan sa trwazyenm klas kot tou dimoun ti ansanm, ti'n groupe, konmsi ti napa sa bon swen lasante. Sa motivasyon ki nou bann madanm ti annan ti fer ki zot ti angaze dan diferan aktivite parti, e kan pei ti bezwen zot. Depi lo fron batay, dan lafors sekirite, milisya, dan tou pti kwen lakominote e menm dan konstriksyon Maison du Peuple. E pandan lalit SPUP pour lendepandans, zefor e langazman bann madanm ti kle. Sete zot ki ti devan dan bann lagrev e lamars, tel ki lamars diri depi Anse Aux Pins ziska lavil Victoria. Ler Msye René ti la, ti dir nou desann. Nou pa ti pe zennen pour nou desann. Nou ti desann, akoz nou konnen nou annan nou drwa, nou annan nou lekspresyon koze, alor nou ti desann, nou ti koze. Premyerman, madanm i en rol enportan dan fanmir. Madanm i kapab trenn zanfan avek zot. Petet msye osi kapab, petet pa otan ki msye, akoz ordinerman zanfan dan fanmir i atase avek manman. Alor, mon mazinen, lanmenm madanm ti annan sa rol pour zwe, konmsi pour atir sa ki pli zenn swiv zot. Bann madanm Seselwa Sesel vreman for, zot azir, zot fer keksoz, konmsi bann msye i pran letan avan zot vin devan pour al fer keksoz. Olye madanm, madanm i vin devan vitman, e zot annan en lavwa for pour zot kan i annan keksoz ki zot le fer arive, ouswa ki annan keksoz ki zot kont. An 1978, mouvman bann madanm ti sanz non e apel Lig Bann Madanm SPPF, e son tyermenn ti Madanm Rita Sinon. Nou parti in kontinyen donn lespas nou bann madanm pour epanouir. Le 19 Septanm 1986, Sesel ti vwar son premye minis madanm sermante, Madanm Rita Sinon, ki ti Minis pour Zafer Entern. Me an 1989, sa madanm vayan e determinen ti kit nou. Madanm Sylvette Pool ti repran plas tyermenn mouvman bann madanm ziska 2010. Avek sa kantite dimoun ki pa ti konn lir e ekrir dan nou pei, akoz zot pa ti ganny sans al lekol, mouvman bann madanm ti zwe en rol tre enportan dan sa revolisyon pour alfabetiz nou popilasyon. Sete bann madanm zot menm ki ti donn bann kour alfabetizasyon dan bann distrik. E enn bann madanm ki'n donn bokou son letan pour ki nou bann madanm i konn lir e ekrir, sete Madanm Florence Benstrong. Apard montre lir e ekrir, zot ti osi fer bann laklas lakwizin e laklas koud. Ler Msye René ti vini, ti dir nou bann fanm fodre for. E nou'n for, nou'n lager, nou'n arive gannyen. La nou bezwen lager pour nou zanfan prezan. Akoz lontan letan nou ti'n pran nou plas dan sosyete, nou zanfan osi ti monte. Zot ti ganny tou bann plas ki annan tou kot ti kapab, konman ki ti doue, ki ti kapab fer keksoz ti gannyen. Ozordi letan nou zenn i fini lekol, ou tann dir eksperyans travay. So, nou bezwen lager, relager ankor pour ki nou zanfan i kapab remonte, zot osi zot a ganny travay ki zot krwar zot kalifye pour fer. Akoz nou pou war nou pe retournen, nou bann zanfan ki sorti dan en pti fanmir mizer, i pa pou kapab ariv dan sa plas kot nou ti'n met zot avan. So lager i bezwen konmanse, nou bezwen kontinyen lite. Madanm i bezwen kontinyen lite prezan, pa pour li tousel, me pour son zanfan. Le 5 Mars 2010, nou ti vwar en nouvo lepok dan evolisyon devlopman nou parti. Anba lidersip Parti Lepep, Lig Bann Madanm ti relanse avek en nouvo tyermenn, Madanm Mitcy Larue, en nouvo non, Lig Bann Madanm Parti Lepep, en nouvo logo e en moto, "Nanryen pa pou bar nou", avek bi pour ralye tou bann madanm Seselwa ki krwar dan linite nasyonal, lazistis sosyal, lape e progranm parti. San madanm, san fanm, nou parti i fouti. Me pa zis nou parti ki fouti, me nou pei i fouti. E mon krwar pli gran desizyon ki Msye René in pran, a mon avi, dan son lavi, se emansipasyon fanm Seselwa. En kantite madanm US, malerezman, dernyerman, zot les zot lekor ganny vire, tournen, zot lopinyon politik afekte par zonm. Par lepase, in lekontrer. Se fanm ki'n anmenn zonm dan SPUP. Ozordi nou pe vwar dan bokou ka, zonm i pe anmenn nou bann madanm dan LDS. Responsabilite pour anmenn plis dimoun lo nou kote pour nou kapab ganny eleksyon 2025, i depan en kantite lo zot bann madanm. E zot annan sa responsabilite akoz nou vwar ozordi ki bor nou pei pe ale. Sesel ozordi, nou pe vin pli mizer. Apre Madanm Mitcy Larue, sete Madanm Macsuzy Mondon ki ti pran labar konman tyermenn, e ozordi se Madanm Marie-Ange Denis. Wi, personn pa kapab niye ki bann madanm in en lafors, e ankor en lafors tre remarkab dan nou pei e dan nou parti. Nou, konman tyermenn Komite Madanm dan distrik, nou byen apresye pour annan sa pti rankont avek prezidan nou parti, Dokter Patrick Herminie. Sa rankont i montre ki sa lesansyel ki ti ganny alimen par nou per fondater, Prezidan René, pe kontinyen ganny pran swen avek. E ozordi, zis regard otour nou. Nou annan madanm dan tou pozisyon e travay dan nou pei. Depi dan sekter lekonomi, kiltirel, sosyal, dan zidisyer, dan tou sekter ladministrasyon pei, politik, avyasyon e navigasyon, sports, sosyete sivil, partou nou vwar prezans bann madanm. Nou dir mersi nou parti ki'n lite pour donn nou nou dinyite konman en madanm. Mersi pour ankouraz nou pour pran bann pozisyon kle dan nou pei. E mersi pour rekonnet ki madanm i kapab fer pei marse. Nou bann madanm, nou bezwen kontinyen lalit kont lenzistis dan nou pei. Nou bann fanm US, lafyerte nou parti. Personn pa pou bar nou. Nou bann fanm fyer e vayan. Bann madanm, zot ankor vreman aktiv e pli determinen ankor. Zot pe kontribye volonterman pour ki parti i reste vivan e vibran, malgre tou sa defi ki devan zot. Bann madanm mon zenerasyon, ozordi nou bezwen lalit pour ki demen nou kapab fer sa vre sanzman pour garanti en meyer lavenir pour nou zanfan demen. An 2021, striktir bann madanm ti reganny redinamize avek bi pour reste relevan vizavi klima politik ki ti'n sanze an 2020. Mouvman bann madanm ti an 2020 organiz diferan rankont rezyonal lo Mahé, kot la prezidan nou parti, Dokter Patrick Herminie, ti ganny sans ekout zot bann lide e pwennvi. Bann madanm i ozordi redonn zot langazman ki zot pou kontinyen reste determinen e angaze avek parti.